Zìlàngré rì nvng cìng we dvng dvcøt tvlì we tìø̀ taqkèní pàmrà wvng nø vtōìe. Zìlàngré rì nvng svngpv̀n dvsházā bv̀nlì. Zìlàngré rì nø gvray í zí we nònggùn rvtø̀ nvng zitnøt rìí wàò nø tiqdv́ng vsvng kaq svng gø dvbvngshì we bv̀nlì taq gø vbā ràe. Shànshér kàru taq shø̀n dø vdè gúng svng gø èshúngshì dø nà tiqdv́ng vsvng kaq gø shúngshì ràe. Shúngshì rà nø dvshà svngrì svng gø dvbvngshì we nø gvrayò shóngnøt svng dvta nò we íe. Vchvk we cv̄nshìlv́m dang rì. Tiq, shóngnøt ní dèbvngshì. Màkó 12 tut 31 cì. Nà vdè gúng svng èshúngshì dø nà tiqdv́ng vsvng kaq shúngshì ràe. Vní, tiqdv́ng vsvng dvpvt nøtna ràe. Pilipi 2 tut 4 cì. Namaq gǿ vrv̀m vdè dvpvt nøtshì we wa mø̀í dø dvgá rì dvpvt gø nøtna ràe. Vshø̀m, shvla we bv̀nlì svng mvtínshaq èwàò. Galatia 5 tut 6 cì. Kadø íe wani, akvt Kristu Yesu vdòng taq nø rvmøl vtúng cà nò nìgø mvcà nò nìgø pà gø mø̀í shóngnøt taqkèní dvta nò we kv́mnøt wa mvdø̀ng íe. Vbì, zìlàngré rì nø shvbung shvmvtshì rà shvlá í ràe. 1 Timoti 4 tut 12 cì. Wedø èwáshìnøng kvt nø mvnoqshì rìí gø namaq svng nàpø̄vtnønge. Nàpø̄vtnøng nø namaq èrànøng dv́ngte ègø̀ ègøm bǿshà rvt kagǿ svng gø dvshá lú mvrà mv̀m we íe. Zìlàngré rì nø gvrayò shóngnøt svng tiqdv́ng vsvng kaq svng gø dvtan lúnlv́m vchvk we íe. Tiqdv́ng vsvng kaq dvbvngshì we bv̀nlì rì taq gø dvbvngshì sórí vsvng rì svng dø dvbvngshì lún dø vdèò pvlacè dang gø ngv̀ng døng dø cúnshì lún íe. Jurøt kà. Ò nøngmaq gvrayé, nøngmaq zìlàngré rì svng tiqdv́ng vsvng kaq shóngnøt ní dvbvng lúnlv́m nøt mvsø̀n èzí daqshà. Gvrayò shóngnøt svng tiqdv́ng vsvng kaq dvbvngshìlv́m bv̀nlì rì wá lúnlv́m ìshøt ìgv̀n gø èzí daqshà. Waì nø Kristu bø̀ng taqkèní røtnímshàìe. Amen.